Oh, i n' sav'tent toudis point quo faire et, oh, i s' creus'tent l' tiête. Qu'est-ce qu'i vont bin pouvoir faire pou l' dernier jour ed vacances ? Bon, qu'est-ce qu'in fait, les amis ? Mi, j'n'ai assez d'faire des ronds dins l'iau. I faudrot qu'in fèche quéque cose ed bin pou l'fin des vacances. Si in allot dins l'étang ? N'est pas bin, i a des rats gros comme des cats ichi. T'as invie qu'i t'manque un morciau ? Finalemint, non, i n' fait pas assez caud. Mais in est au mois d'août, ch'n'est pas Ducasse à Nœux ? Si fait, eh, t'as toudis des bonnes idées, Lali. Allons-y. Oh, in n'est pas arrivé. I a eune paire ed kilomètes ichi, là. I fait pas beaucoup d'eau. Ah, rapia, ch'est ti qui travalle mal à l'école. T'mère t'a sûrmint donné des dringuelles, ch'est pas vrai ? Ouais, ch'est bon. Bon, assez perdu d'temps. In a du quémin à faire. Les chichis d'Carnasse, habillés ch'est Ducasse. Les chichis d'Carnasse, habillés ch'est Ducasse. Et du lait d'Vaudebeau, d'Vérin comme ch'est bio. Et un alcatraz, de barbe à papa. Et pis des ratons, ou pas des ballons, au tchalibibi, un jour aussi, mais qué belle journée. Qu'in va la passer. Les chichis d'Carnasse, habillés ch'est Ducasse. Les chichis d'Carnasse, habillés ch'est Ducasse. Oh, les belles maguettes ! Ah, dis donc, Lali. Ch'est malin, in pus, j'n'ai mie d'barbiche, mais dis, t'es comme mi, j'in ai à voir. Si in s'arrête tous les quarts d'heure, in n'est point arrivé. Chés maguettes em donnent eune idée. Si in juot à « j'ai mis dins l'musette » ? Quo qu'i faut faire ? Dins l'musette, i faut mette que des mots qui finissent in « ette ». Bonne idée. J'ai mis dins l'musette eune paire ed cauchettes. J'ai mis dins l'musette eune paire ed cauchettes, du pain d'alouette. J'ai mis dins l'musette eune paire ed cauchettes, du pain d'alouette, deux ou trois gaillettes. J'ai mis dins l'musette eune paire ed cauchettes, du pain d'alouette, deux ou trois gaillettes, un joli feu de bête. Mais v'là qu'el maguette a mangé l'musette, laissant qu'eune cauchette, de ch'pain eune milette, foque eune tiote gaillette et pus du tout miette. J'comminche à avoir faim. Pas vous ? Si fait, eh, ravisez, un pronnier là-vo. Elles ont l'air fin bonnes. Allez, tire-t'ou à main. Donne-moi. Ah, les filles. Arrêtez, m'mère va m'disputer si j'sus allumée là. Faudrot p'tête in garder pour minger, hein. Ouais. À table. Y avot un proc sur un prunier qui plusieurs fois qu'elle cueillait sur une chaude branche, elle s'ennuyot et toujours laissait la main tourner. Prune, chaude prune, mais quelle idée, mais quelle idée. Prune, chaude prune, d'avoir tant voulu être cueillie. Vraiment triste et j'n'en peux plus. Faudrot m'dire ce qui s'passe ailleurs, ainsi accueillant que bonheur. Prune, chaude prune, mais quelle idée, mais quelle idée. Prune, chaude prune. Compris que les enfants avaient mangé des prones, hein, des prones, ce sont des prunes. Et l'histoire, la chanson, bah, ils se sont un petit peu trompés, mais c'est pas grave, c'est l'histoire d'eune tiote prone qui rêvot toudis à être cueillie parce qu'elle s'ennuyait. Et à la fin, bah, l'tiote prone, elle a fini par être mangée. Hein, la prune a fini par être mangée, elle ne le savait pas, mais c'était son destin. Alors maintenant, on va vous faire patienter un tout petit peu plus longtemps parce que, comme vous l'aurez compris, les enfants s'en vont à la Ducasse et donc il y a un changement de décor. Donc merci de patienter quelques instants.